Hola a toos, a toes, bien llegaos ya bien llegaes a un nuevu capítulu de Alma de Lloca. Güei tamos sentaos y tranquilinos pa facer el Careto Kid Challenge. Entamamos. ¿En qué consiste el Careto Kid Challenge? Bueno, el Careto Kid Challenge ye un retu persenciello nel que vamos a tener una voz en off. Hola. Hola, soi la voz en off. Que naide conoz, obviamente. Y yo, bueno, va a tar leyendo una historia y yo tengo que poner cara e interpretar con la cara, nada más, lo que me diga esa historia. Puede que salga bien, puede que salga igual de mal que el Foley Challenge, esi que intentamos, que yera una idea perbona y que fue un poco desastroso. Pero bueno, aquí tamos, pa comprobalo. Asina que entamamos, cuando diga la voz, ¿no? Camines pela viesca y atopes un perrín. Y ¡qué gayola! ¡Qué papinos hinches al velu! Ta averándose a ti. De sópitu, repares. ¿Tará vacunáu? Nun sé si fiame. ¿Y si me muerde? Entames a sintir un son estrañu. ¿Qué pue ser? ¿D'ú vendrá? ¿Podríen ser nuevos episodios de Sentir Asturies? Abluques cola posibilidá. Y ye que'l perrín en realidá tien daqué na boca. Abres los güeyos a tope, quedes pensativa y rebusques a ver si de casualidá ves una cartina col símbolu de la RPA. Pero póneste murnia, porque de principiu nada. Busques y busques y busques, pero atopes un cartelucu. Esto ye toro teu. Y espiertes entre sudores. ¡Qué aliviu! ¡Qué mal sueñu! Por fin finó. Bueno, esto nun sé si ta bien, si ta mal, si vos va a prestar, si nun vos va a prestar un res, pero hasta aquí el Careto Kid Challenge. Si tenéis dalgún retu más que queréis que faiga, bueno, pues ponéislo abaxo, na caxa de los comentarios. Yo que voi tar esperándovos. Hasta otru vídeo.